އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އެސްއެސް ޓީވީގެ ބާރު ހަތަރެއް ޕްރޮގްރާމް ބަލަމުން ގެންދަވާ އެންމެ ބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. ބާރު ހަތަރެއްގެ މިރޭގެ ޕްރޮގްރާމާއެކު ބެލުންތެރިން ބައްދަލުކޮށްލީ އަޅުގަނޑު އާމިނަތު ރަޝާ. ދެން މިރޭގެ ޕްރޮގްރާމް އަޅުމެން ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށް ހަމަޖެހިފައިވަނީ ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުން ސަރުކާރު ބަލިވީ ކީއްވެ، މި މައުޟޫގެ ދަށުން. އަޅުމެންނާއެކު ޕްރޮގްރާމްގައި ބައިވެރިވަނީ ލާމު މާވަށު ކައުންސިލްގެ ރައީސް އަޙްމަދު މޫސާ. ވަރަށް ބޮޑަށް މަރުޙަބާ އިނގޭތޯ އަޅުމެން ޕްރޮގްރާމަށް. ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ ވަރަށް ބޮޑަށް. ދެން މި ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުގެ ވާހަކަ، މި ކައުންސިލް އިންތިޚާބާ ރިޔާސީ އިންތިޚާބު އެކުގަ ބޭއްވުމަށް މި ނެގުނު ފެންނަ ނުފެންނަ ވޯޓު ނެގިއިރުގަ މި ސަރުކާރުން އުއްމީދު ކުރި ގޮތަކަށް ނޫން ނަތީޖާ މި ނިކުތީކީއެއް. ކީއްވެގެންތޯ ގަބޫލުފުޅު ކުރެވެނީ މި ގޮތަށް، މި ނަތީޖާ މި ގޮތަށް މި ނިކުންނަން މެދުވެރި ސަބަބެއް؟ ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ. ދެން އަޅުގަނޑަށް ހަމަ މި ފުރުސަތުގަ ވާހަކަ ދައްކާލަން ފުރުސަތު ލިބުނު، އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން ބޭނުން. އަސްލު މަޖިލިސް އިންތިޚާބާ ރިޔާސީ އިންތިޚާބު އެއްކޮށް ބޭއްވުމަށް ފެނޭތޯ ނުފެނޭތޯ މިފަހަރު މި ނެގި ވޯޓުގަ ރައްޔިތުން މި ނޫނެކޭ މި ބުނީ ކީއްވެގެންތޯ އަސްލު ސުވާލަކީ ދެއްތޯ، މި އެގޮތަށް ފެނޭތޯ ނުފެނޭތޯ މި ނެގި ވޯޓުގަ. މި ހަގީގަތުގަ އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަދައިން މި ކައުންސިލް އިންތިޚާބުގެ ވޯޓުގެ ދުވަސްވަރުގަ މި ވޯޓު މި ނެގިގެން ދިޔައީ. ކައުންސިލް އިންތިޚާބަކީ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ އެއްވެސް ވަރަކަށް އަނި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުންނަން ފެނޭތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ މި ކުރާ ސުވާލެއް ނޫން މީގެ މި އައީކީވެސް. އަދި ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުގަވެސް މި އައީކީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުންނަން ފެނޭތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ އެ ސުވާލެއް ނޫން ކޮށްފަ މިއޮތީކީ. މި އެއްދުވަސްވަރެއްގަ ހިނގި ދެކަމެއްގެ ވާހަކަ އަޅުމެން މި ދައްކަނީ. ހިނގާ ރެފަރެންޑަމް ވޯޓާ ބެހޭ ގޮތުން އަޅުމެން ވާހަކަ ދައްކާލަމާ. ސުވާލަކީވެސް އެއީ. ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުގަ އަނި ސަރުކާރާ އެއްކޮޅަށް ނުވަތަ ސަރުކާރުން ބޭނުންވި ނަތީޖާ ނުނުކުތީ ކީއްވެގެންތޯ؟ ސަރުކާރުން ބޭނުންވި ނަތީޖާ ނެރޭކަށް ސަރުކާރަކުންނެއް ކެމްޕޭނެއް ނުކުރައްވާ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒަކީ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ރައްޔިތުން އެންމެ އެދިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތަކަށް ކަންކަން ބައްޓަން ކުރެއްވުމުގަ ވަރަށް ފުދުންތެރިކަމާއެކު ވެރިކަން ކުރައްވަމުން ގެންދަވާ ރައީސެއް. އެހެންމަ ރައްޔިތުންގެ ކުރިމައްޗަށް މި އެ ކުރެއްވި ސުވާލަށް ސަރުކާރު ފަރާތަކުން މާބޮޑު ކެމްޕޭނެއް ކުރެއްވިތަނެއް އަޅުގަނޑަކަށެއް ނުފެންނަ. އަދި ސަރުކާރުން އޭގެ ވަކި ގޮތަކަށް ބައްޓަން ކުރެއްވުމަށް މަސައްކަތް ކުރެއްވިތަނެއް ވެސް އަޅުގަނޑަކަށެއް ނުފެނެ. އަޅުގަނޑަކީ ވެސް އިންތިޚާބެއްގަ ވާދަކޮށް، ކާމިޔާބު ކުރި މީހަކަށް ވާއިރުގަ އަޅުމެން ރަށްރަށުގަ ވެސް ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވަކި ގޮތަކަށް ބޭނުންފުޅުވެ ލައްވައިގެން އެ ނަތީޖާ ނެރުމަކަށެއް މަސައްކަތް ކުރެއްވިތަނެއް އަޅުމެންނަކަށެއް ނުފެނެ. މިހެން މި ދަންނަވަނީ ކެމްޕޭނުގަ ހުރިހާ އެންމެން ވެސް މަސައްކަތް ކުރައްވަމުން ދިޔައީ ރަށްރަށުގެ ކައުންސިލްތަކަށް އިންތިޚާބު ކުރާނެ މީހުން އިންތިޚާބު ކުރެއްވުމަށް. ކައުންސިލް އިންތިޚާބަކީ އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަދައިން އާއިލީ ވޯޓެއް، އާއިލާތަކަށް ބެހިގެންދާ ވޯޓެއް. އެއީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް މި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުރުމާ ނުހުރުމުގެ ވޯޓެއް ނޫން. އަޅުގަނޑަށް ފެނިގެންދިޔަ އިދިކޮޅު ފަރާތްތަކުން މި ވޯޓުގެ ނަތީޖާއާއެކުގަ ނުކުމެވަޑައިގެން މާ ބޮޑު ކާމިޔާބެއް ލިބިވަޑައިގެން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ އެއްވެސް ވަރަކަށް އަގުލަބިއްޔަތެއް ނެތްކަމަށް ދެއްކުމަށް، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ރައްޔިތުންގެ ތާއީދެއް ނެތްކަން ދެއްކުމަށްޓަކާ މަގުމައްޗަށް ނުކުމެވަޑައިގެން. މީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް އެހެން ހިނގި ކަމެއް ނޫން. މި ވޯޓުގަ މި އެނގިވަޑައިގަންނާނެ ފަދައިން މަޖިލީސް މެމްބަރުންތަކެއް ވަރަށް ބައިވަރު އެބައޮތް އަޅުމެންގެ ފިކުރުގެ، މިދެންނެވި ޕީއެންސީ ފިކުރުގެ، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޢިއްޒަށް ތާއީދު ކުރައްވާ. އެ މަޖިލީސް މެމްބަރުންގެ އެވެސް މަސްލަހަތާ ގުޅުންހުރި ވޯޓެއް މި. އެ މަޖިލީސް މެމްބަރުންގެ މި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް ނުވަތަ ކައުންސިލް އިންތިޚާބަށް ތާއީދު ކުރި ބޮޑެތި ރަށްރަށުން މިސާލަކަށް ދަންނަވާކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ ހައްދުންމަތީ ފޮނަދޫ ކަހަލަ ތަންތަނުން ވެސް ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުގަ ނޫނެކޭ ބުނެފައި އޮތީ. އެއީ އަޅުމެންގެ ތެރޭގަ ނެތް އެވަގުތެއްގަ މާހައުލެއްވެސް އެޔަށް ކެމްޕޭނު ކުރާކަށްވެސް އެވާހަކަތައް ދައްކާކަށްވެސް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ މި ރެފަރެންޑަމް ވޯޓަކީ އެއްގޮތަކަށް ވެސް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުރުމަށް ފެނޭތޯ ނުވަތަ އެމްޑީޕީ ވެރިކަމަށް އައުމަށް ފެނޭތޯ މިނެގުނު ވޯޓެއް ނޫނޭ މީކީ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހަމަ އެކަނި ބައްލަވާލެއްވީ ރައްޔިތުން މިކަމުގަ ދެކެވަޑައިގަންނަވަނީ ކިހިނެއްތޯ؟ އެއީ އެ ސުވާލުގެ ޖަވާބު ރައްޔިތުން ދެއްވި ޖަވާބާއެކުގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ފެނިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތަކަށް އެ މައްސަލަ ކުރިއަށް ގެންދަވާނެ. އެއްގޮތަކަށް ވެސް މީކީ އެމްޑީޕީއަށް ލިބުނު މޮޅެއް ނޫން، އަދި ޕީއެންސީއަށް ލިބުނު ދެރައެއްކަމަކަށް ވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން. ދެން ދެންމެ ތި ފާހަ ކުރެއްވި، ދެން އެމްޑީޕީ މި ސިފަ ކުރަނީ މީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް ލިބުނު ވަރަށް ބޮޑު ނާކާމިޔާބީއެއް، ފެއިލްއެއް ކަމަށް. ކިހިނެއްތޯ ގަބޫލު ކުރައްވަނީ އެއީ؟ ނޫން، އެއްގޮތަށް އަޅުމެން ބައެއް ރަށްރަށުގަ އެނގިވަޑައި، މިސާލަކަށް ލާމަތޮޅު މާވަށް އިނގޭތޯ، އަޅުގަނޑު ނިސްބަތްވާ ރަށް އަޅުގަނޑު މިދަންނަވަނީ. އަޅުމެން ކުޑަކުޑަކޮށް އެޔަށް ކެމްޕޭން ކޮށްލެވުނީ. އަޅުމެންނަށް ވަގުތު ލިބުނީ ވެސް ވަރަށް ކުޑަކުޑަކޮށް ކެމްޕޭން ކޮށްލަން. ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުގަ ވަރަށް ބޮޑުތަނުން އެއޮތީ އާއެކޭ ބުނެފަ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އެދިވަޑައިގަންނެވި ގޮތަށް، އެވިދާޅުވާ ގޮތަށް އެދިވަޑައިގަންނެވި ގޮތަށް އެއޮތީ އާއެކޭ ބުނެފަ. ރެފަރެންޑަމް ވޯޓުގަ އަޅުމެން 60އަކަށް ޕަސެންޓުގެ އިންސައްތަޔަކުން މާވަށުން ބުނީ އާއެކޭ. އެގޮތަށް މަސައްކަތް ނުކުރެވޭ ރަށްރަށުގަ އެގޮތަށް އެކަން ނުކުރެވޭ ރަށްރަށް އެބަ ހުރި ރާއްޖޭގަ ވަރަށް ބައިވަރު. އަނެއްކާ ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނަކީ އެނގިވަޑާންނާނެ ފަދައިން އަޅުމެން ރަށްރަށަކީ އެއްގޮތަކަށްވެސް މި ދިޔަ ވެރިކަންތަކުގަ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޢިއްޒު ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަތުމުގެ ކުރީގަ މިދިޔަ ހުރިހާ ވެރިކަމަކަށް ބައްލަވާލެއްވިޔަސް އަނެއް އެއްގޮތަކަށްވެސް ރަށްރަށަކަށް މާ ގިނަ ވަޒީފާގެ ފުރުސަތުތަކެއް ލިބި، ރަށްރަށުގެ ރައްޔިތުންނަކީ ތިބި ބައެއް ކަމަށް ބަލައިގެން ކަންތައްތައް ދިޔަ، ކުރެވެމުން ދިޔަ ބައެއް ނޫން. އެހެންވީމަ ރައްޔިތުންގެ ސިކުނޑީގަ އެބަ އިން ވަރަށް ބޮޑަށް މަޖިލިސް އިންތިހާބު، އަދި ކައުންސިލް އިންތިހާބު، ނުވިތަނަކަށް ރިޔާސީ އިންތިހާބު، މި ވަކިވަކިން އަންނަ ކޮންމެ ފަހަރެއްގަ ރައްޔިތުންނަށް ވަރަށް ބޮޑެތި ފައިދާތަކެއް ވާކަމަށް އެބަ ގަބޫލު ކުރެވޭ. އެއީ 20 ވަޒީފާ ކަމަށް ވިޔަސް، އަދި 10 ވަޒީފާ ކަމަށް ވިޔަސް، ކޮންމެ އިންތިހާބަކާ ގުޅިގެން އެތައް އެތައް ފައިދާތަކެއް ރައްޔިތުންނަށް ވާކަމަށް ރައްޔިތުންނަށް އެބަ ގަބޫލުފުޅު ކުރެވޭ. އެހެންވީމަ، މި ޒަމާނުއްސުރެ މިގޮތަށް ބައްޓަންވެފަ އޮތް ކަމެއްގަ، ކުއްލިއަކަށް މިކަހަލަ ސުވާލެއް އައީމަ، މިޔަށް ރަނގަޅަށް ރައްޔިތުންނަށް މި ބުނެ ނުދެވި އޮތުން އެއީ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަނީ، ރައްޔިތުން މީގެ އަނީ ރިފަރެންޑަމް ވޯޓުގަ ނޫނެކޭ ބުނަން ދިމާވި އެއް ސަބަބު ކަމަށް. މީ އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ވަރަށް ޔަގީންކަމާއެކު ދަންނަވަން ކެރޭ، މީ އެމްޑީޕީއަށް އާއެކޭ ބުނަން ލާ ވޯޓެއް ނުވަތަ ޕީއެންސީއަށް އާއެކޭ ބުނަން ލާ ވޯޓެއް ގޮތުގަ ބާއްވާފިއްޔާ މިހާރު ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންގެ ތެރެއިން ބޮޑު އަދަދެއްގެ މީހުން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ މި ވެރިކަމަށް އާއެކޭ ބުނާނެ ކަން އެއީ ޝައްކު ކުރާ ކަމެއް ނޫން. އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ޔަގީންކަން އެބަ މި ވޯޓު ބޭނުން ކުރެވެމުން މިދިޔައީ ރާއްޖޭގެ ގިނަ ރަށްތަކުގަ އެއީ އެމީހުންނަށް އިން ރާއްޖެ ތެރޭގެ ރަށްރަށުގެ މީހުންނަށް އިން ފުރުސަތު އެއްފަހަރުން ލިބޭ ފުރުސަތުތޯ، ދެވަނަ ފަހަރު ދެ ފުރުސަތު ލިބުނީމަ ތިމަންނަމެންނަށް ފައިދާ ވާނެތޯ، މި ވިސްނުމުގަ ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން ދީ ވޯޓެއް. އެއްގޮތަކަށް ވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން މީ ހަމަ އަސްލުވެސް އެމްޑީޕީއަށް ލިބުނު ކާމިޔާބީއެއްގެ ގޮތުގަ ފާހަގަ ކުރެވޭނެ އެ ވޯޓެއް ގޮތުގަ ރިފަރެންޑަމް ވޯޓު އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން. ދިވެހި ރައްޔިތުންގެ މި މެޖޯރިޓީ ތާއީދު ރައީސް މުއިއްޒަށް އެބައޮތްތޯ؟ 100% ޔަގީންކަން އެބައޮތް. މި އަޅުގަނޑުމެން މި ވާހަކަތައް ދައްކާ ދިވެހި ރައްޔިތުން ބޭނުންފުޅުވެ ލެއްވި ހުރިހާ ކަމެއް މިހާ ހިސާބަށް އެންމެ ގާތުން ކޮށްދެއްވާ ރައީސަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު. އެނގިވަޑާންނަ ފަދައިން ގިނަ ރަށްތަކަށް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ މި ދެއަހަރާ ބައި ދުވަސް ތެރޭގަ ގިނަ ރަށްތަކަށް ރައްޔިތުންގެ ކައިރިއަށް ވަޑައިގެން ރައްޔިތުންގެ ހާލު އަހުވާލު ބެއްލެވި ރައީސަކީ މި ރައީސް، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު. އެހެން ރައީސުންނަކީ މިވީހާ ތަނަށް އަޅުމެންނަށް ފެންނަން ހުރި ހިސާބުތަކަށް ބަލާލާއިރުގަ ޒަމާނުންސުރެ މި ޑިމޮކްރަސީ އަޅުމެންނާ ހަމަޔަށް އައިންސުރެ ފަށައިގެން މިހާ ހިސާބަށް ވެސް ވެރިކަމުގެ އިންތިހާބުގަ ރަށްރަށަށް ވަޑައިގަންނަވާނެ. ދެން ވެރިކަން ނިމެން ކައިރިވީމަ އަނެއްކާ އަނެއް އިންތިހާބަށް ވަޑައިގަންނަވާނެ. އެކަމަކު ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ރައްޔިތުންގެ ގާތަށް ވަޑައިގެން ރައްޔިތުން އެދިވަޑައިގެންނެވި ކަންކަން އެ ގެންދަވަނީ ރައްޔިތުން އެދިވަޑައިގެންނެވި ގޮތަށް ކުރައްވަމުން. އެހެންވީމަ، އަނީ އަޅުގަނޑަށް ހަމަ މި ސަތޭކައިން ސަތޭކަ ޔަގީންކަން އެބޮތް މިވަގުތުގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުންނަން ފެނޭތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ، މި ވޯޓު ނަގައިފިއްޔާ ބޮޑު ތަނުން، ބޮޑު ތަނުން ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒަށް އާއެކޭ ބުނާނެ. ނިމިގެން މިދިޔަ ކައުންސިލް އިންތިހާބު އެތަން އަޅުގަނޑަށް ފެނިގެން ދިޔަ. މިހާ ހިސާބަށް ތިބޭފުޅުންނަކީ ހިސާބުތައް ބައްލަވަމުން ގެންދަވާނެ ބޭފުޅުން، ސޯޝަލް މީޑިއާގަ ތިބޭފުޅުން މި ކުރައްވާ މަސައްކަތްތަކުން ތިބޭފުޅުންނަށް ހިސާބުތައް އެނގިވަޑާންނަވާނެ. ވެރިކަމުގަ ތިއްބަވައިގެން ކައުންސިލް އިންތިހާބެއް މިހާ ބޮޑުތަނުން ނެގި ވެރިޔަކު މިރާއްޖެއަކު އަދި ނޯންނާނެ. ޑިމޮކްރަސީ އައި ފަހުން މިހާ ހިސާބަށް ދިޔައިރު ކައުންސިލް އިންތިހާބު މިހާ ބޮޑުތަނުން ނެގި ވެރިއެއް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ނޫނިއަކަށް ނެތް. އަނީ ރައީސް އެ ތާއީދު އެ ދެއްވީ ހަގީގަތުގަ ވެސް އެއީ ރައީސް މި ރައްޔިތުންނާ ދޭތެރޭގަ ބަހައްޓަވާ އޯގާތެރިކަން އަދި ރައްޔިތުން އެދިވަޑާންނަވާ ކަންކަން ކޮށްދެއްވާ ކަމުގެ ހެކި. ރާއްޖޭގެ ގިނަ ރަށްތަކުން މިވަގުތުގަ ގިނަ ރަށްތަކުން ރައީސަށް އާއެކޭ ބުނެފަ މި ރައީސްގެ ޕާޓީން ނުކުންނެވި ކައުންސިލަރުން އިންތިހާބު ވެފަ އޮތީ. ގަބޫލު ކުރަން. ބޮޑެތި ދިމާތަކުން އެބަހުރި މީ ހަމަ މި ވާހަކަޔާ ގުޅިގެން އަޅުގަނޑަށް އެނގޭ މި ސުވާލު ވެސް އަންނާނެކަން. މި ބޮޑެތި ތަންތަނުން ކީއްވެގެންތޯއޭ ޕީއެންސީއަށް މެޖޯރިޓީ ނުލިބުނީ؟ ކީއްވެގެންތޯއޭ؟ އެއީ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ އެ ލިބިގެން އެދިޔަ ނަތީޖާއަކީ އެއީ ރިފަރެންޑަމް ވޯޓު މި ވޯޓުގެ ތެރެއަށް ލުމުން. އަޅުމެންނަށް، އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރާ ހަމަޔަކީ މި ރިފަރެންޑަމް ވޯޓަށް ކެމްޕޭން ކުރާނެ ބަޔަކު ނެތް. ރައީސަކީ، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒަކީ ރައްޔިތުން އެދިވަޑާންނަވާ ކަންކަން ރައްޔިތުން އެދިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތަކަށް ކޮށްދެއްވާ ބޭފުޅެއް. އެހެންވީމަ ވޯޓު، ރިފަރެންޑަމް ވޯޓު ވެސް އޮތީ ދޫކޮށްލައްވާފަ. ރަށްރަށުގެ ރައްޔިތުން ޕީއެންސީން ކުރިމަތިލި ކެންޑިޑޭޓުންނަށް ވެސް އެ އިއްޔެ މެންދުރު އެމްޑީޕީގަ ހުރެފަ ވަޑާންނަވާ ބޭފުޅަކަށް ވެސް ވަޑާއިންފަ ކުރިމަތި ލައްވައިގެން ޕްރައިމަރީ ކާމިޔާބު ކުރައްވައިގެން ވަޑައިގެންފިޔާ އެބޭފުޅަކަށް ވެސް ރައީސް ހުންނެވީ ތާއީދު ކުރައްވައިގެން. އެހެންވީމަ މި ވޯޓަކީ ހަމަ އާއިލީ ވޯޓެއް. މި ވޯޓު ދިޔައީ ސީދާ އަމިއްލަ އަމިއްލަ އެ ބައެއްގެ މަސްލަހަތު އެންމެ ރަނގަޅުވާނެ ގޮތަށް ދިޔަ ވޯޓެއް. މި ވޯޓަކުންނެއް އެއްގޮތަކަށްވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން. މި ނަތީޖާ ނުކުމެގެން މިދިޔައީކީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުންނަން ފެނޭތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ އެ ސުވާލެއް ނޫނޭ ކުރެވިގެން މިދިޔައީ. އާދެ، ވަރަށް ވެސް ފުރިހަމަ ޖަވާބު. އަޅުމެންގެ ޕްރޮގްރާމްގަ ކުރިއަށް ވެސް މުހިއްމު ސުވާލުތަކެއް އެބަހުރި، ނަމަވެސް އިޝްތިހާރުގެ ކުޑަ ވަގުތުކޮޅަކަށްފަހު ބައްދަލުކޮށްލާނަން. ކޮންމެ ގެއެއްގެ ހަތަރު ފާރު ތެރޭގައި ކިޔާދޭނެ ވާހަކަތަކެއްވޭ. އަރާމުކޮށްލާނެ ސޯފާއެއް. ދެމަފިރިން ލޯތްބާއެކު ވަގުތު ހޭދަކޮށްލާނެ ހިތްގައިމު ބޮޑު އެނދެއް. ސޫރަ ބަލާލާނެ ލޯގަނޑެއް. އަދި ދުވަހުގެ ކަންނެއްކަން ފިލުވާލާ ތާޒާވެލުމަށް. އުފަލަކީ އެވޯން. ބާރު ހަތަރެއްގެ މި ޕްރޮގްރާމް ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ އެންމެ ބޭފުޅުންނަށް އަދިވެސް އެއްފަހަރު މަރުޙަބާ ދަންނަވާ. އަޅުމެންނާއެކު ޕްރޮގްރާމްގައި ބައިވެރިވަނީ މާވަށު ކައުންސިލްގެ ރައީސް. އަދި މި ކައުންސިލް އިންތިޚާބަށް ބަލާލާއިރުގަ އިދިކޮޅު އެމްޑީޕީ މި ބުނަނީ މެޖޯރިޓީ މި ލިބުނީ އެ ޕާޓީއަށް ކަމަށް، ޕީއެންސީ މި ބުނަނީ އެންމެ ގިނަ ވޯޓު މި ލިބުނީ އެ ޕާޓީއަށް ކަމަށް. ދެންމެ ވެސް ފާހަގަ ކުރައްވައިފި. ކިހިނެއްތޯ ގަބޫލު ކުރައްވަނީ މި އިންތިޚާބުގެ ކާމިޔާބު މި ލިބުނީ ކޮން ކޮޅަކަށްތޯ؟ ކާމިޔާބު ލިބުނީ މި ގިނަ ރައްޔިތުން ބުނާ ބަހެއް ނޫންތޯ އަސްލު ބަހަކީ؟ މި ދިވެހިރާއްޖޭގެ ގިނަ ރައްޔިތުން ބުނީ ޕީއެންސީއޭ ތިމަންނަމެންނަށް ރަނގަޅީ. ގިނަ ރައްޔިތުން ވޯޓު ދީފަ އިނީ ޕީއެންސީއާ އެއްކޮޅަށް. މި އެއީ އަޅުމެން މި ދަންނަވާ ވާހަކަޔަކީ. ހިސާބު ބަލަން ވާނީ އަދަދުން ނޫންތޯ؟ މި އަޅުމެން ގިނަ، ރާއްޖޭގެ ގިނަ ރައްޔިތުން ވޯޓު ދީފަ އޮތީ ޕީއެންސީއާ އެއްކޮޅަށް. އެހެންވީމަ، ޕީއެންސީގެ ކެނޑިޑޭޓުންނަށް ޕީއެންސީގެ މި ދެން ހިސާބު އިދިކޮޅު ފަރާތްތަކުން މި ވިދާޅުވަނީ ޕީއެންސީއަށް ވޯޓު ނުލާ ކޮންމެ މީހަކީ އެއީ ތިމަންނަމެންނަށް ވޯޓު ދިން މީހެކޭ. އެއީ އަމިއްލަ ކެނޑިޑޭޓަކަށް ވޯޓު ދިނަސް ވެސް އެއީ ތިމަންނަމެންނަށް ދިން ބައެކޭ. ނޫން، އެހެނެއް ނޫން އެވަނީކީ. އެއީ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ ސަރުކާރަށް، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް އޮތް ތާއީދު. އަޅުގަނޑު ހަމަ ތަކުރާރުކޮށް ދަންނަވާލަން ބޭނުން. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާއަށް އޮތް ތާއީދު ބަލަން ނެގި ވޯޓެއް ނޫން މި ލޯކަލް ކައުންސިލް އިންތިހާބުގެ ވޯޓަކީ. އެއްގޮތަކަށް މި ވަރަށް ހިނިއަންނަ ކަހަލަ ވާހަކައެއް އަޅުގަނޑު މި އިދިކޮޅު ފަރާތްތަކުން ދައްކާއިރު އަޅުގަނޑު ކައިރިއަށް ވަރަށް ހިނި އާދޭ. ހަމަ އަސްލު ހަގީގަތުގަވެސް މި އެއްގޮތަކަށް ވެސް ސަރުކާރެއް މި އޮވެމެ ސަރުކާރުގެ އެއްވެސް ނުފޫޒެއް ނެތި، ސަރުކާރުގެ އެއްވެސް އަނެއް ބާރުވެރިކަމެއް ނުދައްކާ ނޫންތޯ ރިފަރެންޑަމް ވޯޓު ވެސް ނެގިގެން މި ދިޔައީ. ބައެއް ކުންފުނިތަކާ ބައެއް އަމިއްލަ މި އެސްއޯއީތަކުން، މި ސަރުކާރުގެ އެސްއޯއީތަކުގެ ތިއްބަވާ މުވައްޒަފުން ވެސް ނުކުމެވަޑައިގެން ހަމަ ވޯޓު ދެއްވި އެމީހަކަށް ފެންނަ ގޮތަކަށް. މި އެއްގޮތަކަށް ވެސް ކައުންސިލް އިންތިހާބު މިނެއް ނުކުރެވޭނެ. މިން ކޮށްގެނެއް ވެސް ނުވާނެ. މީކީ ސަރުކާރަށް އޮތް ތާއީދު ނުވަތަ ނޫންތޯ ބަލާ ވޯޓެއް ގޮތުގަ. ކައުންސިލް އިންތިހާބުގަ އަޅުމެންނަށް ވޯޓު ދީފަ އޮތީ، މި ކުރެއްވި ސުވާލަށް އަޅުގަނޑު ދާނަން އިނގޭތޯ؟ ކައުންސިލް އިންތިހާބުގަ އަޅުމެންނަށް ވޯޓު ދީފަ މި އޮތީ، މި ވޯޓު ވަރަށް ބޮޑަށް ބެހިގެންދޭ އާއިލީ ވޯޓަކަށް. މި ވޯޓު ވަރަށް ބޮޑަށް ބެހިގެންދޭ އެއްބަނޑު ތިމާގެ މީހުންގެ ވޯޓަކަށް. މި ވޯޓު ބެހިގެންދޭ ރަށްރަށަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ގުޅިފަ އޮންނަ އިންތިހާބެއް މި. އެ ކެނޑިޑޭޓުންގެ ހުރި ގާބިލުކަމެއްގެ މައްޗަށް މި ކައުންސިލް އިންތިހާބުގެ ވޯޓު ބެހިގެންދާނެ. ހާއްސަކޮށް މަޖިލިސް އިންތިހާބުގެ ވޯޓާ، ކައުންސިލް އިންތިހާބުގެ ވޯޓާ މި ވަރަށް ތަފާތު ވޯޓުތަކެއް. އަދި ހަމަ އެހެންމެ ރިޔާސީ އިންތިހާބުގެ ވޯޓު ވެސް މި ވަރަށް ބޮޑަށް ތަފާތުވެގެން އެބަދޭ. އަޅުގަނޑަށް ފެނިގެން ދިޔައީ ކައުންސިލް އިންތިހާބުގެ ވޯޓު ނިމުމާ އެކުގަ އިދިކޮޅު ފަރާތްތަކަށް ހީވި ވެރިކަން ވެއްޓިއްޖެ. މަގުމައްޗަށް ނުކުމެ މަގުމަތި ހަލަބޮލިކޮށް، ރައްޔިތުން ރުޅިއަރުވައި، ރައްޔިތުން ބިކަކޮށް، ރައްޔިތުންގެ މި ހުރި އިހުސާސްތައް އެމީހުންނަށް ނުވެސް އެނގުނު ކަހަލަ މި އަޅުމެން މައިން ބަފައިން ދަރިން ތިބެގެން އަޑުއަހާ ނުލެވޭ ވަރަށް ނުކުމެ، މަގުމައްޗަށް ނުކުމެ ހަޅޭއްފަޅޭއް ލަވައިގަތްތަން. ކައުންސިލް އިންތިހާބުގަ ދަންނަވަންތޯ އަޅުމެން ވެރިކަމުގަ ކޮންމެ ބަޔަކު ވެރިކަމުގަ އޮތަސް އަނީ ވެރިކަމުގަ އޮންނަ ޕާޓީއަށް ހަމަ ގިނަ ފަހަރު މި ވަރަށް އުނދަގޫތަކެއް ކުރިމަތިވާނެ. ކައުންސިލް އިންތިހާބަށް ކުރިމަތިލާން ދެންނެވީމަ އެއީ ވެރިކަމު އޮންނަ ޕާޓީ ވަރަށް ބޮޑަށް މަސައްކަތް ކުރައްވާނެކަން އެނގޭނެ. ރަށްރަށުގަ ތިބޭ ހުރިހާ ކެނޑިޑޭޓުންނަށް ވެސް ނުވަތަ ރަށްރަށުގަ ތިބޭ އާންމު ރައްޔިތުންނަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. އެހެންވީމަ ކައުންސިލް އިންތިހާބުގަ ކުރިމަތިލައްވަނީކީ ކޮންމެހެން ތިމަންނަގެ އެއްވެސް ވަރެއްގެ، ތިމާގެ އެއްވެސް ވަރެއްގެ ސިޔާސީ ބަރުދަނެއް ހުރި މީހުންނަށް ނޫން ވެސް އެބަވޭ. އަދި ޒަމާނުންސުރެ އެ ޕާޓީއެއްގަ ނޫޅެ ތިބޭ މީހުންނަށް ވެސް އެބަވޭ. އެހެންވީމަ ކައުންސިލް އިންތިހާބަށް ކުރިމަތިލާ ކެނޑިޑޭޓުންގެ މައްޗަށް މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ ކައުންސިލް އިންތިހާބުގެ މި ނަތީޖާ ބާރުވެފަ މި އޮންނަނީ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނަން. އަޅުގަނޑުމެން މާވަށް އިނގޭތޯ؟ އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. މި އަޅުގަނޑަށް ބޮޑަށް މި ކިޔާދޭނީ، އޭރަށް އަޅުގަނޑާ ސުވާލެއް ކުރިޔަސް ވެސް އެ ސުވާލަށް ބޮޑަށް ޖަވާބު ދެވޭނެ މާވަށް. އަޅުމެން މި ކައުންސިލް އިންތިހާބަށް ކުރިމަތިލަން ދެންނެވީމަ ދެން ހަމަ ލާ ހެއްދެވި ހެއްދެވި މީހުން ކުރިމަތިލަން ޝައުގުވެރިކަން އެބައޮތް. އެއީ ސިޔާސީ ފިކުރު މާވަށުގަ އޮތީ ޕީއެންސީއާ އެއްކޮޅަށް ކަމަށް އެބަ ގަބޫލު ކުރެވޭ. ޕީއެންސީއާ އެއްކޮޅަށް ނުކުމެއްޖިއްޔާ ތިމަންނަގެ އާއިލާ މީހަކު އަދި ތިމަންނަށް ތާއީދު ނުކުރިޔަސް ވެސް ތިމަންނަ ހޮވިދާނެ ކަމަށް ވެސް އެބަ ގަބޫލު ކުރެވޭ. މީ ހަމަ ހުރިހާ ރަށެއް ވެސް ބޭސްވެފަ އޮތް ގޮތް. މައިގަނޑުކޮށް ރައްޔިތުން ދެކޭ ގޮތް. އެހެންވީމަ ނުކުންނަނީ. ނުކުމެގެން އެމީހާގެ އެއްބަނޑު މީހާ ވެސް އެމީހާ ވޯޓު ނުދޭ ހިސާބު. އެމީހާގެ ތިމާގެ މީހާ ވެސް އެމީހާ ވޯޓު ނުދޭ ހިސާބު. އެހާ އެއްވެސް މީހަކު އެ ރަށެއްގަ އެމީހާ ދަންނަ މީހަކު ނެތަސް ކައުންސިލް އިންތިހާބުގަ ނުކުމޭ. އެކަމަކު އަނެއް ސަރުކާރުގެ ކެނޑިޑޭޓަށް ވިޔަސް، ސަރުކާރުގެ ކެނޑިޑޭޓު ނޫން ވިޔަސް، މި އެބަ ވިންކުރޭ. އެ އާއިލާއެއް ބޮޑުވުމާ، އެމީހެއް ރަށުތެރޭގަ އުޅޭ ގޮތަކާ، އެމީހަކާ ރައްޔިތުންގެ ގުޅުން، އެ ރަށެއްގެ ރައްޔިތުންގެ ގުޅުން އޮންނަ ގޮތަކަށް ބައްޓަންވެފަ އޮންނަ އިންތިހާބެކޭ ކައުންސިލް އިންތިހާބަކީ. އެކަމަކު ކައުންސިލް އިންތިހާބުގަ މި ލިބުނު ނަތީޖާ އެކުގަ ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަހަމަ ހިސާބަކަށް، ކައިރި ހިސާބަކަށް އަރާލެވުނު ކަމަށް އެމްޑީޕީއަށް ގަބޫލު ކުރެވުނު ހިސާބުން އެމީހުންނަށް މި ހީވީ އެމީހުންނަށް ތާއީދު ކުރީ. އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ޔަގީންކަމާއެކު މި ދަންނަވަނީ، މިހާރު މިވަގުތަށް ބެލިޔަސް، ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުއާ އެމްޑީޕީއާ ވާދަކޮށްފިނަމަ، ބޮޑުތަނުން، ދުވަހެއްގަ ވެސް ގަބޫލު ނުކުރެވޭހާ ބޮޑުތަނުން އެމްޑީޕީ ބަލިވެގެން ދާނެ މި ރާއްޖޭގަ. ރައްޔިތުން ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ މައިގަނޑު އަސާސްތަކަށް، މައިގަނޑު މި 2 އަހަރާ ބައި ތެރޭގަ ރައްޔިތުންނަށް މި ގެނެސްދެއްވި ތަރައްގީއާ ރައްޔިތުންނާ ބެހެއްޓެވި ގާތްކަމަށް މި ރައްޔިތުންގެ ލޯބި އެބަ އޮތް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒަށް. އަދި ހަމަ އެހެންމެ މި ރިފަރެންޑަމް ވޯޓުގަ ވެސް ސަރުކާރު އޮވެމެ އެއްވެސް ނުފޫޒެއް ނެތި ސަރުކާރުން ރައްޔިތުންނާ ހަމަޔަށް މި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ ކިހާ ހިތްނިޔަތް ހެޔޮވީމަތޯ، ކިހާ އިޚުލާޞްތެރިވީމަތޯ، ރައްޔިތުންނަށް އެ ސުވާލު ކުރީ، ރައްޔިތުން ބޭނުންހޭ ދެ އިންތިހާބު އެއްކޮށް ބާއްވަން، ނުވަތަ ދެ އިންތިހާބު އެއްކޮށް ނުބާއްވަން، ވަކިވަކި ކުރަން. މީ ރައީސެއްގެ އޯގާތެރިކަން އިނގޭތޯ. އެހެންވެ މީގެން ނާޖާއިޒު ނަގާ ދެއްކިއްޔާ ދެއްކިހާ ނުބައި ވާހަކަތަކެއް ދައްކާ، އަސްލު ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ދެކޮޅަށް މި އުޅޭ އުޅުންތައް ދިވެހިރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން ބަލައެއް ނުގަނޭ. ރަށްރަށުގަ ތިބި ރައްޔިތުން ތިބި ވަރަށް މި ރުޅިއައިސް ހަމަ ހަގީގަތުގަ ވެސް އެމްޑީޕީ މާލެ ހަލަބޮލިކުރުމާ، ރާއްޖޭގެ ރަށްރަށް ހަލަބޮލިކުރުމަށް މިކުރާ މަސައްކަތްތައް ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންނެއް ބަލައެއް ނުގަނޭ. ރައްޔިތުން ރުޅިއާދޭ އެގޮތަށް ކަންތައްތައް ކުރީމަ. ދުނިޔެއަށް މިއަންނަ ބޮޑެތި ބަދަލުތަކާ ގުޅިގެން ރާއްޖެއަށް ލިބިދާނެ ދެރަތަކަށް، ދެރަ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑުމެން ރަށްރަށުގަ ތިބޭ ރައްޔިތުން ވަރަށް ހަމަ ހިތްހަމަ ނުޖެހިފަ މިތިބީ އެމްޑީޕީން މި ޖަހާ ސަކަރާތްތަކާ ދޭތެރޭގަ. ގައުމު ހަމަމަގަށް ގެނައުމަށްޓަކާ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ މި އަޅުއްވާ ހަރުދަނާ ފިޔަވަޅުތަކާ، ކުރީގެ ވެރިކަންތަކުން ގައުމު ދަރުވާލާފަ އޮތް ދަރަނިތައް ބޮޑުތަނުން ދައްކާ ހަލާސްކޮށް، ގައުމު ހަމަމަގަށް ގެންނަ ގެނައުންތައް ރަށްރަށުގަ ތިބި ރައްޔިތުންނަށް އެބަ ފެނޭ. މިކަންކަން ރައްޔިތުންނަށް އެބަ އެނގޭ. އެހެންވީމަ، އަސްލު ހަގީގަތުގަ މި ނެގުނު ކައުންސިލް އިންތިހާބުގެ ވޯޓަކީ އަޅުގަނޑުމެން ރަށް އަދި ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން އެއްގޮތަކަށްވެސް އެމްޑީޕީ ވެރިކަމަށް އައުމަށް ރުހޭތީ، ނުވަތަ އެމްޑީޕީއަށް މާބޮޑު ތާއީދެއް އޮވެގެން ލިބުނު ވޯޓެއް ގޮތުގަ ސިފަކުރުމަކީ ވަރަށް ވަރަށް ދެކޮޅު ނުޖެހޭ ކަމެއް އިނގޭތޯ؟ މި ނިމިދިޔަ ސަރުކާރު، ނިމިދިޔަ އެމްޑީޕީގެ ސަރުކާރު ރައީސް ސޯލިހުގެ ވެރިކަމާ، ދެން މިހާރުގެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ ވެރިކަމާ އަޅާ ކިޔާއިރު ކިހިނެއްތޯ މި ސަރުކާރުގެ ދުވެލި ސިފަކުރައްވާނީ؟ މިހާރު މި ރަނގަޅު ސުވާލެއް އިނގޭތޯ، ވަރަށް ހަމަ ރަނގަޅު ސުވާލެއް ތި ކުރެއްވީ. މި ރައީސް ސޯލިހުގެ ވެރިކަމުގަ މި ގައުމު ކުރިއަށް ދިޔަތޯ؟ މީ އަޅުމެން ހަމަ ކޮންމެ ރައްޔިތަކު އަމިއްލަޔަށް ވެސް ކުރާ ސުވާލު ދޮއްތޯ؟ މި އަޅުމެން ރަށްރަށުގަ ތިބޭ މީހުންނަކީ މި ކަންކަން ރަނގަޅަށް ބަލާ ހަމަ މި މޮނިޓަކޮށް، މި ރައީސް ސޯލިހު ވެރިކަމުން ފައިބާނީ ކޮން ދުވަހަކުތޯ ދުޢާކޮށްލަ ކޮށްލަ ތިއްބާ ނޫންތޯ ރައީސް ސޯލިހު ވެރިކަމުން ރައްޔިތުންގެ އަތުން ބަލިވެގެން ފައިބައިގެން އެ ދިޔައީ؟ މި ރައީސް ސޯލިހުގެ ވެރިކަމާ، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ ވެރިކަމާ މީކީ އަޅާ ކިޔޭނެ ކަންކަމެއް ނޫން. އެ ދުވަސް މިއަދާ ހަމަޔަށް އައި ނަމަ އަޅުމެންނަށް މިއަދަކު ނުފެންނާނެ ދޮއްތޯ. އަޅުމެން މިއަދު ޒުވާނުންނަށް ކުދިންނަކަށް ނުފެންނާނެ. އަނެއް އެ އައި ނަމަ ހަގީގަތުގަ މި ގައުމެއް ނެތެއް ނޫންތޯ؟ މާލޭގަ އުސްކޮށް ހުރި ހުރިހާ އިމާރާތްތަކެއް އޮތީ އެތަންތަން ދައްކާފަ ސުކޫކު ނަގާ މާލޭގަ ހުރި ހުރިހާ އިމާރާތްތަކެއް ވިއްކާލާފަ ނޫންތޯ އޮތީ؟ ސޯލިހުގެ ވެރިކަމުގަ ފަހުކޮޅަށް ދިޔައިރު، މި ރާއްޖޭގަ ހުރިތޯ އަނެއް ރާއްޖޭގެ އަމިއްލަ ބާރު ހިނގާ އެއްވެސް ތަނެއް؟ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ ވެރިކަމުގަ ދެއަހަރާ ބައިގަ ކާމިޔާބީތަކެއް ހާސިލު ކޮށްފި. ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ މި ގާނޫނަށް މި ގެނައި ބަދަލުތަކުން ރާއްޖޭގަ މިއިން ޒުވާނުންގެ މެދުގަ ގެއްލި ހަލާކުވަމުން ދިޔަ އެތައް ޒުވާނުންނެއް މިއަދު ހަމަމަގަށް ގެނެވިގެން ހިނގައްޖެ. މި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ ވެރިކަމަށް މި އާދެވުން މި ދިވެހި ރައްޔިތުންނަށް ލެއްވި، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވި ހެޔޮ ނިޢުމަތެއް. މިކަން ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ރައްޔިތުން ގަބޫލު ކުރައްވާ. އަޅުމެން ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ މި ވެރިކަމުގަ ދެއަހަރާ ބައި ނިމިގެން ދިޔައިރުގަ، ކުރީގެ ރައީސް ސޯލިހުގެ ދެއަހަރާ ބައިގަ ކަންކަން ހިނގާފަ އޮތް ގޮތް އަޅުމެން މިއަދު ސިކުނޑިއަށް ކުރަހާލައިފިޔާ ފެނިގެން ދާނެ. ގައުމު އެއްކޮށް، ގައުމުގެ އަޚުލާގީ މިންގަނޑު އެއްކޮށް ފުނޑާލީ، ޒުވާނުންނަށް ވޭޕާ އެނޫން ވެސް އެހެން ތަކެތި ލިބި ބޮއި، ޒުވާނުންގެ އަޚުލާގު އެއްކޮށް ގެއްލިގެން ދިޔައީ. ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެން ކުރެއްވި މިންނަތް ބުރަ މަސައްކަތްތަކުން ފައިސާ ނުޖަހާ، ގައުމުގަ ހުރި ހަރު މުދާތައް އަލުން އަނބުރާ، ދަރަނިތައް ދައްކާ، މިއަދާ ހަމަޔަށް އައިރުގަ މިވަނީ އަޅުމެންނަށް އުފާވެރިކަން ގެނެސްދީފަ. އެހެންވީމަ، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ ވެރިކަމާ، އާނީ އިބްރާހިމް މުހައްމަދު ސޯލިހުގެ ވެރިކަމާ އަސްލު އަޅާ ކިޔޭނެ ކަމަށް ވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން ހަމަ އެއްގޮތަކަށް ވެސް. އާދެ، އަޅުމެންގެ ޕްރޮގްރާމްގަ ކުރިއަށް ވެސް މުހިއްމު ސުވާލުތަކެއް އެބަ، ނަމަވެސް އިޝްތިހާރުގެ ކުޑަ ވަގުތުކޮޅަކަށް ފަހު ބަދަލުކޮށްލަން. ހަޔާތުގެ އެކި އުއްމީދުތަކާ ލިބޭ ފުރުސަތުތައް. އެ ފުރުސަތުތަކުން ހޯދަން އެދޭ ކާމިޔާބުތައް. ދާން އެދޭ މަންޒިލްތަކާ ދެވޭ މަންޒިލްތައް. އެ މަންޒިލްތަކުގަ ކުރަން އެދޭ ތަޖުރިބާތައް. ހޯދަން އެދޭ ހިތްހަމަޖެހުމާ ދެކޭ ހުވަފެންތައް. އެ ހުވަފެންތައް ހަގީގަތަކަށް ހެދުމަށް ކުރާ މަސައްކަތް. ދިރިއުޅުމުގަ ވޭތުކުރަން އެދޭ ފޮނި މީރުކަން. މީ މިކަންކަން ހާސިލް ކުރަން ފަހިވާ އެތައް މަގުތަކެއް. ބީއެމްއެލް އިސްލާމިކް ޕާސަނަލް ފައިނޭންސިން މިހާރު ފޯނުން ވަގުތުން ލިބޭނެ. ފީފާ ވޯލްޑް ކަޕް 2026ގެ މެޗެއް ހުރިހާ ހަރަދަކާއެކު މެކްސިކޯއަށް ގޮސް ލައިވްކޮށް ބަލާލުމުގެ ފުރުސަތު ކޮންމެ ހަފްތާއަކު އަދި އިތުރަށްވެސް އެތައް އިނާމްތަކެއް. ބައިވެރިވުމަށް މަތިގަނޑު ނުވަތަ ޓެބްގެ ދަށުގައިވާ ހާއްސަ ކޯޑު 2626އަކަށް އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާ. މަޑު ކުރާނެ ކަމެއް ނެތް. ކަނޑާލާ، ބޯލާ، އުދުހިލާ ކޮކާކޯލާއާއެކު. ބާރު ހަތަރެއްގެ މި ޕްރޮގްރާމް ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ ބޭފުޅުންނަށް އަދިވެސް އެއްފަހަރު މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. މިހާރު ކުރިއަށް މިދާ ޕީއެންސީގެ މި ސަރުކާރުގަ މި ވެރިކަމުގަ ކޮބައިތޯ މި ތަރައްގީގެ ގޮތުން މި މާވަށު ދާއިރާގަ މާވަށުގަ މި ފަށާފަވާ މަޝްރޫޢުތަކަކީ، ކުރިއަށްދާ މަޝްރޫޢުތަކަކީ؟ މި، ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ދަންނަވާލަން ބޭނުން، މާވަށުގެ ތާރީހުގަ ވެސް މިހާ ހިސާބަށް މި ނުދާ ވަރުގެ ގިނަ މަޝްރޫޢުތަކެއްގެ މަސައްކަތް އެބަ ދޭ ކުރިއަށް. މި އެޔަށްވުރެ އަޅުގަނޑު ހަމަ މަޝްރޫޢުތަކަށްވުރެ ބޮޑަށް އަޅުގަނޑު ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު މި ގެންގުޅުއްވާ އިސްލާމީ ސިޔާސަތުތަކަށް އަޅުން ވަރަށް ބޮޑަށް ތާއީދު ކުރަން. އެއީ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ އަޅުންމެންނަށް މި ލިބިގެންދާ އެންމެ ބޮޑު އެއް ހިތްވަރަކީ. އަޅުން މިހެން މި ދަންނަވަނީ އިސްލާމީ ގައުމުތަކާ އޮންނަ ގުޅުން ބަދަހި ވުމުގެ އިތުރަށް ރާއްޖޭގެ ގާނޫނުތަކަށް ގެންނަންޖެހޭ ބަދަލުތައް ގެނެސް، އަޅުންމެންނަކީ ސަތޭކައިން ސަތޭކަ މުސްލިމު ގައުމަކަށް ވާއިރުގަ ގެންނަންޖެހޭ ބަދަލުތައް ގެނެސް، ރަށްރަށުގަ މި ހިނގާ މި ދީނާ ގުޅުން ހުރި ގިނަ ޕްރޮގްރާމްތަކަށް އަޅުންމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ސަޕޯޓް ކުރާ ވާހަކަ ދަންނަވާލަން. އެގޮތުން އަޅުން މިއަދު މި ވާހަކަ ދައްކާލާއިރުގަ މާވަށުގަ އަނީ ގުރުއާނާ ބެހޭ މަރުކަޒުގެ ގޮތްޕެއް ހުޅުވިގެން ދިޔަކަން އަޅުން ވަރަށް ބޮޑަށް އުފަލާއެކު ފާހަގަކުރަން. އެކަމަށްޓަކާ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒަށާ އަދި އަޅުން މި އިސްލާމިކް މިނިސްޓަރ ޝަހީމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާކޮށްލަން. މި ހިނގަމުންދާ މަޝްރޫޢުތަކަށް ބަލާލާއިރުގަ މާވަށުގަ މިވަގުތަށް ހިނގަމުން އެބަދޭ ބިން ހިއްކުމުގެ މަޝްރޫޢެއް. އެއީ ޒަމާނުއްސުރެ މާވަށަކީ މީގެ އެތައް އަހަރެއް ކުރިން ގޯތި ދިނުމުން މަހުރޫމްވެފައި އޮތް ރަށެއް، ބިން ނެތުމުގެ ސަބަބުން. 2000އަށްވުރެ ބޮޑު އާބާދީއެއް، 20އަކަށް އަހަރުވަރު ވެއްޖެ ގޯއްޗެއް ނުދެވޭތާ. މި 30 ހެކްޓަރުގެ ބިން ހިއްކުމުގެ މަސައްކަތް އެބަ ދޭ ކުރިއަށް. ހަމަ އެހެންމެ އެއާ އެކުގަ ޒުވާނުންނަށް އަމާޒު ކުރެވިގެން ފިޓްނަސް ސެންޓަރެއްގެ މަސައްކަތް އެބަ ކުރިއަށް ދޭ. ހަމަ އަމަލީ މަސައްކަތް މިވަގުތަށް ހިނގަމުން އެބަ ދޭ. އަދި ހާއްސަކޮށް މި ކުށުގެ ވެށިން ޒުވާނުން ސަލާމަތް ކުރުމަށްޓަކާ އެންމެ ބޮޑަށް އަދި ރައްޔިތުންނަށް ބޭނުންވާ ހުރިހާ ޚިދުމަތްތަކެއް ދިނުމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް މަސައްކަތް ކުރައްވާ ބައެއް ފުލުހުންނަކީ. ފުލުހުންގެ ޚިދުމަތް ދޭނެ އާ ބޮޑު މަރުކަޒެއްގެ އިމާރާތުގެ މަސައްކަތް އެބަ ދޭ މާވަށުގެ ކުރިއަށް. މާވަށުގެ މަގުތައް ޒަމާނީ ފެންވަރަކަށް ހެދުމުގެ މަސައްކަތް އެބަ ދޭ، މިވަގުތުގައި ވެސް އެބަ ހިނގަމުން ދޭ. ހަމަ އެހެންމެ މި 26އަކަށް އަހަރު ވެފަވާ މާވަށުގެ ސިއްހީ މަރުކަޒަށް އެއްވެސް ކުރިއެރުމެއް ނައިސް މިހާ ހިސާބަށް ދިޔައިރުގަ ސިއްހީ މަރުކަޒުގެ އާ އިމާރާތެއްގެ މަސައްކަތް އެބަ ދޭ ކުރިއަށް. ބެންކުގެ ޚިދުމަތް ދިނުމަށްޓަކާ އަނީ އެ ބެންކުގެ އިމާރާތް ނިމި، އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރެވޭ ގޮތުގަ މި ހަފްތާ ތެރޭގަ ބެންކުގެ ޚިދުމަތް ދެވިގެން ދާނެ، ފެށިގެން ދާނެ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ ދާދި މިދާކަށް ދުވަހު ވަނީ ޑޮލަރު އޭޓީއެމްގެ ބަހައްޓާ އެ ޚިދުމަތް ވެސް މާވަށުން ގެނެސް ދެވިފަ ވަނީ. ހަމަ އެހެންމެ ފެނަކާގެ އަނީ ކަރަންޓުގެ ޚިދުމަތް ރަނގަޅު ކުރުމަށްޓަކާ ސޯލާ ޕެނަލްތައް ޖެހުމަށްޓަކާ ބޭނުންވާ ބެޓްރީ ސެޓު ގާއިމް ކުރުމުގެ މަސައްކަތް މިވަގުތަށް ވެސް ކުރިއަށް އެބަ ދޭ. މިވަގުތަށް ހިނގަމުންދާ މަސައްކަތްތަކަށް ބަލާލާއިރުގަ މިދެންނެވި މަސައްކަތްތަކީ ހަމަ މިއަދު ވެސް މިގަޑީގަ ވެސް މާވަށުގަ ބާރު ސްޕީޑުގަ ހިނގަމުން ދާ މަސައްކަތްތައް. އެހެންވީމަ މީ އަޅުނުގެ ހަނދާނުގަ އަޅުނުގެ އުމުރުން މިވީހާ ދުވަސް ވީއިރުގަ ވެސް އެއްވެސް ވެރިކަމެއްގަ މިހާ ހިސާބަށް ހިނގަމުން ނުދާހާ ގިނަ މަސައްކަތްތައް. މިނޫން ވެސް ބައިވަރު މަސައްކަތްތައް މިހާރު ވަނީ އެކި އެކި މީސްމީހުންނަށް ހަވާލު ކުރެވިފަ. އައިސް ޕްލާންޓެއްގެ މަސައްކަތް ވަނީ ހަވާލު ކުރެވިފަ. އަދި އެހެންމެ މި މާވަށު ސްކޫލުގެ ނުވަ ކްލާސްރޫމްގެ އިމާރާތާ ވަށާފާރުގެ މަސައްކަތާ އަދި ހަމަ އެހެންމެ ސްކޫލުގެ އޮފީސް އިމާރާތެއްގެ މަސައްކަތް ވެސް ވަނީ ހަވާލު ކުރެވިފަ. މަސައްކަތް ފެށުމަށް ރެޑީ ވަމުން ދާ ވާހަކަ ދަންނަވާލަން. އަދި މާވަށުގެ ޝޯ ޕްރޮޓެކްޝަން، ރަށް ވަށާ، ރަށަކީ އަހަރެއްގަ ދެފަހަރަށް އުދަ އަރާ ރަށެއް. އެއަށް ހައްލު ގެނައުމަށްޓަކާ ރަށް ވަށާގެން މި ޝޯ ޕްރޮޓެކްޝަންގެ މަސައްކަތް ވަނީ އެމްޓީސީސީއަށް ހަވާލު ކުރެވިފަ. އެ މަސައްކަތަށް ބޭނުންވާ ވެލި ނެގުމުގެ މަސައްކަތް މިވަގުތަށް ކުރިއަށް އެބަދޭ. މިހެން ގޮސް ވަރަށް ގިނަ ތަފާތު މަސައްކަތްތައް އެބަހުރި. އެހެންވީމަ އަޅުންމެން ގަބޫލު ކުރާ ގޮތުގަ ދިވެހިރާއްޖޭގަ މި އެންމެ ހަމަ ވަރުގަދަ ވެރިކަމެއް، ރައްޔިތުން ދެކެ ލޯބިން ރައްޔިތުންނަށް ހެޔޮއެދިގެން ވެރިކަން ކުރައްވާ ވެރިއެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ރައީސް މުއިއްޒު ސިފަ ކުރަން. ދެން ކޮބައިތޯ މިހާރު ކައުންސިލުން އިސްނަގައިގެން ކައުންސިލުން ކުރަމުންދާ މަސައްކަތްތަކެއް؟ މި އަޅުމެން ކައުންސިލް، މި ދެން ކައުންސިލްއެއް ހަމަ ދެންނެވީމަ އަޅުން ހަމަ ދަންނަވާލަން ބޭނުން، އަޅުމެންގެ ޓީމަށް އަދި އަޅުމެންގެ ކައުންސިލަށް ވޯޓު ދެއްވި މާވަށުގެ ލޮބުވެތި ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަށް އަޅުން ހަމަ މި ފުރުސަތުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާކޮށްލަން ބޭނުން. އެ ބޭފުޅުންގެ މަސައްކަތުގަ މި ނަތީޖާއިން އަޅުމެން ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މިތިބީ، އަޅުގަނޑު މިހުރީ ތިންވަނަ ދައުރަކަށް އާދެވިފަ. އަޅުން ދޭން ބޭނުންވާ ޔަގީންކަމަކީ ރައްޔިތުންގެ ހެވާ ލާބަޔަށް ރައްޔިތުންނަށް ކުރިއެރުން ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ ވަރުބަލިކަމެއް ނެތި ކުރިއަށް މި ހޮވުނު ދައުރުގަ ވެސް ރައްޔިތުންނަށްޓަކާ އަޅުމެން މަސައްކަތް، އަޅުގަނޑު ހަމަގައިމުވެސް މަސައްކަތް ކުރާނަމޭ. އަދި އަޅުމެން ޓީމު އެކަމުގަ ސާބިތުވެ ތިބޭނަމޭ. މި ކައުންސިލުން މިހާރު މިވަގުތަށް އަޅުމެން އިންނާނީ ކުރީގެ ކައުންސިލުގެ، އަޅުގަނޑު ކުރީގެ ކައުންސިލުގަ ހުރީމަ މައިގަނޑު މަސައްކަތްތައް އިންނާނީ މި އަންނަ ކައުންސިލްއާ އެކުގަ ކުރުމަށް ރޭވިފަ ހުންނާނެ. ކައުންސިލުގެ މަސައްކަތްތަކަށް ބަލާއިރު، މިހާ ހިސާބަށް ވެސް އަޅުމެން ވަރަށް ގިނަ މަސައްކަތްތަކެއް ވާނީ ކޮށްފަ. އެހެންވީމަ ކުރިއަށް މިއޮތް ދައުރުގަ އަޅުމެންނަށް ބައްދަލުވެ، ކައުންސިލްއާ އެކުގަ މަޝްވަރާތައް ކުރަން ފެށޭ ހިސާބުން ރައްޔިތުން އެދޭ ކަންކަން ކުރުމުގަ އަޅުމެން ފަސްނުޖެހޭނަން. ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މާވަށު ކައުންސިލު ވެގެން ދާނީ ރައްޔިތުން އެދޭ ގޮތަށް، ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތަށް މާވަށް ބައްޓަން ކުރުމުގަ ރައްޔިތުންނާ އެންމެ ގާތުން ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ މި ސަރުކާރުގެ ތެރެއިން ލިބެން އޮތް އެންމެ ރަނގަޅު ނަތީޖާއެއް ނެރުމަށްޓަކާ ވަރުބަލިކަމެއް ނެތި މަސައްކަތް ކުރާ ޓީމަކަށް އަޅުމެން ވެގެން ދާނެ. އާދެ، އަޅުމެންގެ ޕްރޮގްރާމްގަ ކުރިއަށް ވެސް މުހިއްމު ސުވާލުތަކެއް އެބަ، ނަމަވެސް ކުޑަ ވަގުތުކޮޅަކަށްފަހު ބައްދަލުކޮށްލާނަން. Maldives' best and fastest 5G. 2003 ވަނަ އަހަރު އެންމެ ޑޮކްޓަރަކާ، އޮޕްޓޮމެޓްރިސްޓަކާ ހީވާގި ކަމާއެކު މަސައްކަތުގަ ހަރަކާތްތެރިވާނެ ކުޑަ ޓީމަކާއެކު ފެށި މި ދަތުރަކީ، ރާއްޖޭގަ ލޮލުގެ ފަރުވާ ފޯރުކޮށްދިނުމުގެ ދާއިރާއަށް އިންގިލާބީ ބަދަލުތަކެއް ގެނުވި ދަތުރެއް. ލޮލުގެ ފަރުވާ ދިނުމުގެ ދާއިރާއިން މި ގައުމުގެ އެންމެ ގިނަ ކަސްޓަމަރުން އިޚްތިޔާރުކުރާ އެންމެ މަޤްބޫލް ނަމަކަށް އައިކެއާ މިހާރު މިވަނީ ވެފަ. EyeCare, see the world better. އާދެ، ބާރުހަތަރެއްގެ މި ޕްރޮގްރާމް ބަލަމުން ގެންދަވާ އެންމެ ބޭފުޅުންނާ މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. ކައުންސިލް އިންތިޚާބުގެ ވާހަކަ އަނެއްކާވެސް ޖެހިލަން. ކައުންސިލް އިންތިޚާބުގަ އަޅުމެންނަށް ވަރަށް އެހެން ކަހަލަ މަންޒަރެއް ފެނިގެން މިދިޔައީ. ރާއްޖޭގެ ބޮޑެތި ސިޓީތަކުގެ މެޖޯރިޓީ މޭޔަރުގެ މަގާމްވެސް މިވަނީ އެމްޑީޕީން ދިފާއުކޮށްފަ. އެހެންމަ މި މޭޔަރުންނާ މި ސިޓީތަކުގެ މެޖޯރިޓީ އިދިކޮޅުން ލިބުނީމަ މި ކިހިނެއްތޯ ދެކެނީ އެކަމަށް؟ މި އެއީ ދެރަކަމެއް އިނގޭތޯ. މި އެކަން އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް މި ހިތާމަ ކުރާ ކަމެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން. މި ސަރުކާރެއްގެ 2 އަހަރާ ބައިގެ ތެރޭގަ މި ބޮޑެތި ތަންތަނުން އިދިކޮޅަށް މި ކެނޑިޑޭޓުން ކާމިޔާބު ކުރި އިރުގަ، އަޅުމެންގެ ކެނޑިޑޭޓުން ވެސް ފުދޭވަރަކަށް ކައިރިން ވާދަ ކުރި. އަޅުމެންނަށް ދިމާވި، އަނީ، މި އަޅުމެންނަށް އެ ފިކުރުގެ ތެރެއިން އަމިއްލަ ކެނޑިޑޭޓުން ނުކުމެ ވާދަ ކުރި ތަން. އެހެންމަ ބައެއް ދިމާތަކުގަ އަޅުމެންނަށް އެ ކަންތައްތައް އެބަހުރި ވަރަށް ބޮޑަށް އައިސް. އެހެންމަ މި އެމްޑީޕީން އެ ސިފަކުރާ ގޮތަކަށް ނޫނޭ މި ކަންތައްތައް ވެގެން މި ދިޔައީކީ. ހަގީގަތުގަ މި ބޮޑެތި ސިޓީތަކުގެ މި މޭޔަރުކަން އެމްޑީޕީއަށް ލިބިގެން ދިޔާމާ، އޭގެ އަނީ ދެރަކަން އެބަ އޮތް. އެކަމަކުވެސް ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ، ރައްޔިތުންނާ ގާތުން ޚިދުމަތްދިނުމުގަ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުގެ މި ސިޔާސަތު މި ހުރި ގޮތުން، ރައްޔިތުންނަކަށެއް އޭގެއަކުން ދެރައެއް ނުވާނެ. އެއީ، ރައްޔިތުންނަށް ދެރަ ނުވާނެ. އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ، ރައްޔިތުންގެ އިހްސާސްތައް އެ ލިބުނު ރަށްރަށުގަ ވެސް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު އެ ގެންދަވަނީ ބަރާބަރަށް ތަރައްގީގެ މަޝްރޫއުތައް ހިންގަވަމުން. މި ޕީއެންސީއަށް ލިބުނު ނަމަ، އެޔަށްވުރެ އެތައް ތަނަކުން ވަރުގަދަ ވެގެން ދާނެ. ޕީއެންސީއަށް ލިބުނު ނަމަ، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ގާތުގަ ރައްޔިތުން އެދިވަޑާންނަވާ ކަންކަން ދެންނެވުމަށް އެ މޭޔަރުންނަށް ޖާގަ ލިބިގެން ދާނެ. އަދި ކަންކަން ކުރުމަށް ވެސް ވަރަށް ބޮޑުތަނުން ފަސޭހަ ވެގެން ދޭ. ބައެއް ފަރާތްތަކުން އެބަ ވިދާޅުވޭ، ކައުންސިލު އޮތުމުން ނުވަތަ ނެތުމުން ރައްޔިތުންގެ ތަރައްގީއަށް ރައީސަކު ކުރައްވަން ހުންނަވާ ކަންކަން މަޑު ނުޖެހޭނެ. ނޫން. އަޅުގަނޑަކީ ދެ ދައުރުގަ ކައުންސިލްގެ ރައީސްކަން ކޮށްފަ ހުރި މީހެއްވީމަ، މި އެންމެ ކަމަކުން އަޅުގަނޑު ހަމަ ކިޔާދޭނަން ވަރަށް އާދައިގެ ބަހުރުވައިން ރަށެއްގަ މީގެ ރައީސްގެ މި ތަސައްވުރާ އެއްގޮތަށް ކަންކަން ގެންދިޔުމަށް ހުރަސްއެޅޭނެ އެއްކަމެއް އިނގޭތޯ. އެ ކިޔާދީފަ އަޅުގަނޑު މި މޭޔަރުގެ ވާހަކައާ އަދިވެސް ދާނަން. މި ކައުންސިލްއަށް އަންނަނީ މިސާލަކަށް ދަންނަވާކަން ވެއްޖިއްޔާ، ފިޓްނަސް ސެންޓަރެއްގެ ވާހަކަ ދެންމެއަކު އަޅުގަނޑު ދަންނަވާފިން ދެއްތޯ، މާވަށުގަ އެބަ ހަދަމުން ދޭ ފިޓްނަސް ސެންޓަރެއް. ފިޓްނަސް ސެންޓަރަށް ކަރަންޓު ގެންދެވެން އޮތީ މަގު ހުރަސްކޮށް ކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ، ކަރަންޓު ގެންދިޔުމަށްޓަކާ ފިޓްނަސް ސެންޓަރުން އެމްޓީސީސީ ހަވާލުކޮށްފަ އޮތް ކަމެއްގަ އެމްޓީސީސީން އެދިވަޑައިގަންނަވަނީ، އެތަނުގަ ހުންނަވާ ކުއްޖަކު އެދިވަޑައިގަންނަވަނީ ކައުންސިލުގަ މަގު ހުރަސްކޮށް ކޮނެލުމުގެ ހުއްދަޔަކަށް. ކައުންސިލަކީ ސަރުކާރަށް އެއްބާރުލުން ނުދޭ ބައެއް ވީމަ، ހާއްސަ ގޮތެއްގަ އެމްޑީޕީގެ މި ހަރުކަށި ފިކުރު ގެންގުޅުއްވާ ބައެއް ބޭބޭފުޅުން، އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ވާހަކަ ދަންނަވާލަން. މީ އެމްޑީޕީގެ އެންމެންގެ ވާހަކައެއް ނޫން އަޅުމެން. ހަރުކަށި ފިކުރު ގެންގުޅުއްވާ ބައެއް ބޭބޭފުޅުން ތިއްބެވީމަ ދަންނަވަނީ ސިޓީއެއް ފޮނުވާށޭ. އެ ސިޓީ ފޮނުވައިގެން އެ ސިޓީ ފޮނުވީމާ، އެ ސިޓީ ޖަލްސާއަކަށް އެޖެންޑާކޮށްގެން، ޖަލްސާއިން މަގު ކޮނުމުގެ ހުއްދަ ދިނުމަށް ހަފްތާއެއް ދެ ހަފްތާ ނަގަމުން ދާއިރުގަ، ސަރުކާރުން މި ރައްޔިތުންނަށްޓަކާ މި ގެންނަ ތަރައްގީ ގެނާމަށްޓަކާ މި ދޭ އެންމެ ވަގުތެއް ހަމަ އެދިވަޑައިގަންނަވާ ވަގުތުގަ ހުއްދަ ދެވެން އޮންނަ ކަންކަން އެބަ ހުއްޓުވައޭ. އެހެންވީމަ، ކުރިއަށް އޮތްތަނުގަ ބައެއް ބޮޑެތި ސިޓީތަކުގަ އެކަހަލަ ކަންކަން ނުކުރެއްވުމަށް އަޅުގަނޑު އެދެން މޭޔަރުންނަށް. ރައްޔިތުންގެ ތަރައްގީއަށް މި ގެންނަ އަންނަ ހުށައެޅުންތައް ސަރުކާރުން މި އެދިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތަށް ކުރެއްވުން އެއީ ވަރަށް ބޮޑަށް އަޅުގަނޑު އެދޭ ކަމެއް. އޭގެ ސަބަބުން ރައްޔިތުންނަށް ވަރަށް ބޮޑުތަނުން މި ފައިދާ ވެގެން ދާނެ. މި އަޅުމެން ކައުންސިލްއަށް ބަލާލާއިރުގަ އަޅުގަނޑު ހަމަގައިމުވެސް ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ރާއްޖޭގެ ބޮޑެތި ސިޓީތައް ވެސް އަދި އެނޫން އެހެން ކައުންސިލްތައް ވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ހަމަ ކުރިން ވެސް އަޅުގަނޑު ދެންނެވި ގޮތަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަމޭ. މީކީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުންނަން ފެނޭތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ އެކުރި ސުވާލަށް ގޮތަކު. އަޅުމެން ބޮޑެތި ސިޓީތަކުގަ އަޅުމެންގެ ކެނޑިޑޭޓުންނާ، ޕީއެންސީ ކެނޑިޑޭޓުންނާ އެމްޑީޕީގެ ކެނޑިޑޭޓުންނާ ހުރި ތަފާތު އޭގެން ފެނިގެން ހިނގައްޖެ. އެއީ އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވާލަން ބޭނުންވާ ވާހަކަޔަކީ. އޭގަ މި ހަމަ އެއްވަރުގެ ދެ ކެނޑިޑޭޓުން ނަމަ އަޅުމެން ބޮޑުތަނުން ވިން ކުރާނެ. އެއީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ތާއީދު ވަރަށް ބޮޑަށް އެބައޮތް ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުންގެ މެދުގަ. ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން އެންމެ މަގުބޫލު ރައީސަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު. ރާއްޖޭގެ ރައްޔިތުން އެންމެ ހުންނަ މި ރާއްޖޭގެ ވެރިކަން ކުރަން ހުންނަން ބޭނުންވާ ރައީސަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު. އެކަން އަޅުގަނޑު ހަމަ ސަތޭކައިން ސަތޭކަ ޔަގީންކަން އޮތީމަ އަޅުގަނޑު އެ ވާހަކަ މި ދަންނަވަނީ. އެއްގޮތަކަށް ވެސް މި މޭޔަރުގެ ގޮނޑިތައް ގެއްލުމާ އަދި ބޮޑެތި ސިޓީތައް އަޅުމެން އަތުން ގެއްލިގެން ދިޔުމާ ކުދި ރަށްތައް އަޅުމެންނަށް ލިބުމާ މީގަ ނެތޭ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުއަކާ އެއްވެސް ކަހަލަ ގުޅުމެއް ނެތޭ. މީގަ މިއޮތީ ހަމަ އަޅުމެން ނެރެވުނު އަޅުމެންގެ ކެނޑިޑޭޓުންނާ އެމްޑީޕީން ނުކުތް ކެނޑިޑޭޓުންނާ މިއިން ތަފާތެކޭ އަޅުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ. އެއީ އަޅުގަނޑު ހަމަ ސިފަ ކުރަން ބޭނުންވާ ގޮތަކީ. އާދެ، އަޅުމެން ޕްރޮގްރާމްގެ ގަޑިވެސް ހަމަވާން ކައިރިވީމަ އަޅުގަނޑު ފުރުސަތެއް އަރުވާނަން ނިންމާލުމުގެ ގޮތުން އެއްޗެއް ދަންނަވަން. އާދެ، ނިންމާލުމުގެ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވާލަން ބޭނުން އަނެއް އަޅުމެން، އަޅުގަނޑަށް ކުރީގަ ކުރެއްވި ސުވާލެއް، ކައުންސިލުން ކޮންކަމެއްތޯ ކުރައްވަނީ ދެން ކުރިއަށް އޮތްތަނުގަ، އެއަށް އަޅުގަނޑަށް މި ކުޑަކޮށް ވާހަކަ ދައްކާނަން. އަޅުމެން އަސްލު މާވަށު ރައްޔިތުންނަށް ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ އަޅުމެން ކައުންސިލަށް މި އައީ ރައްޔިތުން އެދިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތަށް ކަންކަން ކުރުމަށޭ. މި ކުރިއަށް އޮތްތަނުގައިވެސް އަޅުގަނޑު މީގެ ކުރީގަވެސް މި ގެންދިޔަހެން ނުވަތަ އެއަށްވުރެ ރަނގަޅަށް ގެންދާނީ. ރައްޔިތުންނާ އަޅުގަނޑާ އަޅުމެން ކައުންސިލާ މި އިންނަ ގުޅުން ބަދަހި ކުރުމުގެ މަސައްކަތެއް ކުރިއަށް ގެންދަން. ރައްޔިތުން އެދިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތަށް ކަންކަން ކުރަމުން ގެންދާނީ. މިހާރު އަޅުމެން އެބަ ތައްޔާރުވަމު އިންޑޯ ބެޑްމިންޓަން ކޯޓެއްގެ އެންމެ ފަހުގެ މަރުހަލާ. ތިންވަނަ ފިޔަވހި ހިނގާ ނިމިފަ ހަތަރުވަނަ ފިޔަވައްސަށް މިހާރު މިއޮތީ. އަޅުގަނޑަށް އެ ނިންމުމުގެ ފުރުސަތު ލިބިގެން މިދިޔައީ. އެހެންމަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ކުރިއަށް މިއޮތް މަދު ދުވަސްކޮޅު ތެރޭގަ އަޅުމެން އިންޑޯ ބެޑްމިންޓަން ކޯޓުގެ އެންމެ ފަހު ފިޔަވަހީގެ މަސައްކަތް އިއުލާނު ކުރެވިގެން ދާނެ. އެއާ އެކުގަ ރައްޔިތުންނަށް އޭގެ ބޭނުން ހިފިގެން ދާނެ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ އަޅުމެން ރަށުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ރަށު ރައްޔިތުންގެ ދެކެން ބޭނުންވާ ދުވަހެއް އެއީ މި ރަށުގެ، މާވަށުގެ ކުޅި ވުޖޫދުވެ އަލުން އެނބުރި އެމީހުންނަށް ހަމަޔަށް އައުން. އިރާދަކުރެއްވިޔާ ކުރިއަށް މިއޮތް ދައުރުގަ ރަށުގެ ކުޅި އަނީ ރަށަށްޓަކާ، ރަށު ރައްޔިތުންނަށްޓަކާ ވުޖޫދުވެ ފެނިގެން ދާނެ. އަދި މިހާރުވެސް ރާއްޖޭގެ އެހެން ރަށްރަށެކޭ އެއްގޮތަށް ކުނި އޭގެ މައްސަލަޔަކީ މާވަށުގަވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް އޮތް މައްސަލައެއްވީމަ، ކުނީގެ މައްސަލަޔަށް ދާއިމީ ހައްލެއް ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ކުރިއަށް މިއޮތް މަދު ދުވަސްކޮޅު ތެރޭގަ ފެނިގެން ދާނެ މާވަށަށް. އެއީ ރާއްޖޭގަ އެންމެ ފުޅާ ދާއިރާއެއްގަ އެ މަސައްކަތް ކުރާ ވެމްކޯއާ އެކުގަ އަޅުމެން އެ މިދަނީ، އަޅުގަނޑު މި ދަތުރުގަވެސް މިދަނީ އެ މަސައްކަތްތައް ކުރަމުން. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އެ މަސައްކަތްތައް މާވަށުގަ ފެށި ރައްޔިތުންނަށް އޭގެ ފައިދާ ލިބިގެން ދާނެ. ބޮޑެތި ބޮޑެތި މަސައްކަތްތައް ކުރުމުގަ އަޅުގަނޑު މިއަދު ދަންނަވާލަން ބޭނުން ރައްޔިތުންގެ އިޚްލާޞްތެރިކަން އެއީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުންވާ ކަމެކޭ. އަޅުމެން ކައުންސިލުން ރައްޔިތުންނަށް މި ދަންނަވާލާ ދަންނަވާލުންތަކުގަ ރައްޔިތުން ވަޑައިގެން، އެއީ ކޮންމެ ފިކުރެއްގަ ހުންނެވި ބޭފުޅެއް ކަމަށް ވިޔަސްވެސް، ރައްޔިތުން ވަޑައިގެން ކައުންސިލަށް އެއްބާރުލުން ދެއްވާށޭ. އަދި ހަމަ އެއާއެކުގަ ތިބޭފުޅުން އެދިވަޑައިގަންނަވާ ކަންކަން ވިދާޅުވެ ދެއްވާށޭ. އޭރަށް އަޅުމެން ތިބޭފުޅުން އެދިވަޑައިގަންނަވާ ކަންކަން ކުރުމުގަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ރައްޔިތުންނާ އެކުގަ އަޅުމެން އެބަ ތިބީމޭ. އެހެންމަ މާވަށަކީ ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ރައްޔިތުން އެދޭ ގޮތަށް ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ކަންކަން ކުރުމުގަ ފަސް ނުޖެހި މަސައްކަތް ކުރާ ކައުންސިލް ދެން އޮތް ރަށެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު ބޭނުން ހަމަ ކުރިއަށް މިއޮތް ދައުރުގަ ކުރިއަށް ގެންދަން. އެހެންމަ ގިނަ މަސައްކަތްތަކެއްގެ ފަސޭހަކަން، ލުއިފަސޭހަކަން ފެނިގެން ދާނެ ރަށެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު ސިފަކުރަނީ މާވަށަކީ. ނިންމާލަމުންވެސް ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ އަޅުމެންނަށް ތާއީދު ކުރައްވާ، އިތުބާރު ކުރައްވާ، ތި ދެއްވި ވޯޓަށްޓަކާ އަޅުމެން ކައުންސިލުގެ ހުރިހާ މެމްބަރުންގެ ނަމުގަ މާވަށުގެ ލޮބުވެތި ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާކުރަން. އަޅުގަނޑުގެ ހަމަ ހެޔޮ ނިޔަތް އެބޮތް. ރައްޔިތުންނާ އެކުގަ ކުރިއަށް ދިޔުމުގެ ވިސްނުން އެބޮތް. މި ނިންމާލަމުން އެންމެ ފަހު ކަމަކަށް ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ، އެމްޑީޕީން މި ޖަހާ ސަކަރާތް ޖަހާކަށެއް އަޅުމެންނެއް ފުރުސަތެއް ނުދޭނަން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ. އަޅުމެން އެ ފުރުސަތުތައް ބަންދުކުރާނަން. ރައްޔިތުންގެ ވިންދާ ޝުއޫރު އޮތީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުއާ އެކުގަ. ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުއާ އެކުގަ އަޅުމެން ކުރިއަށް ގޮސް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ 2028 އަޅުމެން ނަގާނީ ބޮޑުތަނުން. މާތް ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ، ދެވަނަ ދައުރެއްގަ މި ޑިމޮކްރަސީގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުގެ މަގާމުގަ ފުރަތަމަ ފަހަރަށް އިށީންނާނެ ބޭފުޅަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒުކަން އަޅުގަނޑަށް ﷲ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ޔަގީންކަން އެބޮތް. އިންޝާﷲ އެކަން އަޅުމެން ކާމިޔާބު ކުރާނަން. އަދި ވަރަށް ވެސް ގިނަ ވާހަކަތަކެއް ދައްކާފަ ގައިމުވެސް މާވަށުގަ ދިރިއުޅޭ ރައްޔިތުންނަށް ހަމަ ވަރަށް ވެސް އަގުހުރި މެސެޖްތަކެއް ފޯރުކޮށްދެއްވާފަ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ އަޅުމެން ޕްރޮގްރާމަށް ވަޑައިގެން ހޭދަކޮށްލެއްވި ވަގުތުކޮޅަށްޓަކާ. މަރުހަބާ. މި ވާހަކަތަކާއެކު ބާރުހަތަރެއްގެ މިރޭގެ ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލާފަ ވަކިވެލާނަން. ޕްރޮގްރާމް ބެއްލެވީތީ ޝުކުރު ދަންނަވަން. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް.